Khrista la amüi jünirüti, ihsa apümnü khode Tsingrangba khyang du anengse ko athichi amüla jünung. Alaa tsü chünye hiroh-i suro khüdula ashibülung kunü ying khüdi müro chünye, khütoi kula mübüba bekhyah dangkhidangnang Tsingrangba te choda pümro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salam ihsa lithro khunü chomüchire. Hila chünye nyümong arangcheh hi ihsa apümnü müdhe Abüdongba Jisu Khrista abi limih nguchiti apüm akoh ngu thamba khanglang Jerusalem lang züduba nyümong hütsü chah lake ihsa lithro la kunuti müsuchehba nyümong amüla lile. Hiba shibülung ko nohlüm khenung la khütoinü künyang longphinü toda yaro, nührü apüm te künyangre, Abüdongba-nü la müwajüng. Ihsa müchangnü chünye Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Hila langnünung shulüm Reverend Paul-nü Romrü yang thracho, Rom waka akhi 8, arü 28, Romans chapter 8, verse 28. Tsingrangba yunü hita yo lile. Tsingrangba-nü abi müirüti sürü abi lümcho la tsi lirong, arüh te lüpcho la atsa du nguchireba ihsanü müdhele. Lüpcho la atsa du nguchireba ihsanü müdhe lile. Achirü ko ayuchirü Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Hiba Tsingrangba yucha chakeba ade ihsanü Abüdongba Tsingrangba-nü apüm tsü atsa nengdang du nguchire ko hütsülanü anyichiba akhi kya kyonü hiba shibülung la Tsingrangba yu khüdu changdanyare. Limih suro chünye thing müdhe chade, phamüling atranungnü jingbe ko. Apa atsarü, changnang ko müchong khüdi kyang pere, mui khüdu tsuchonü tsareba mah ta limih konü müyala. Hiba atsa hi fake khanglang, khümchonung tsü alang te müliba suro khüdula lirü thsachonü. Government using nü yit nyitsarüti vali roli ko mürachisoh khangdiba ihsanü yochonyi, Abüdongba Jisu Khrista te hiri phamüling hi zanü khyamüi pehjüng ko dangkhidangnang palu kushirü la pümcho shulüm künyangre. Hi Tsingrangba mümübüsohnung khyanglang, yudsi thsayang jünung khyanglang khangdireba mah ta ihsa apüm limih shutsa akang la, limih la libanung thsachonü, khümcho yoba jünung shulüm government ko langnürü babatinü, ihsa thsanung khyanglang chongjürü thsachonü, ihsa apümnü yochonyinü. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba, palu kushirü la thsanye, ako amünyi ko lirü, ashibülung la thsanye, Tsingrangba yu nyichonung ko khinung ko Abüdongba te dangkhidangnangnung tsü khütang atsada ko atsalang. Hila ade khüi ihsanü Roma khi 8 arü 28 khiko hütsülanü ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Akang hi lümthing khanglang phamülingnü jing lile. Bible la yo lile akang hi rangmü yongbi khüdu kyo anyangya bichenung anyize langla mükubenung. Hiba limih hi ihsa nengdang shitsirü limih khüdula liyale ako nyümong khüdu hütsü tseganung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te tuturü anguchinung yoro khürünü hütsü thümnü nguchikonü Abüdongba-nü yoba jüba akyashang yang bare khürünü müthüm konü hiba limih pehjüre. Hiri apüm ko chenung khyanglang ihsa apümnü mükap dangkhidangnang nguchinguyang lüpcho bade amüko nguba phamülingnü jingba khanglang, i dangkhidangnang lala khütacho mülaling jürorü. Ako i nengdang la kihchicho apüm tati tsü toti toti tu pehjüba tsü tuorü. Ako phamülingnü jingko alümthingbanü jingko akang khüdu tsü shitsirü limih la tsirü chile. Tangi ihsanü hi mütheng ko lümkeng hiri apüm tsü Abüdongba lümchung ako hiri apüm tsü ihsa thsanung khyanglang tu nguchire ko Abüdongba Jisu Khrista yula tsitsa yo lile. Ihsa akang la adrongpi akapra anana khüdu müliko lirü thsachonü, mistri tinü sing chode kapra liba tsü nana sohnung riri sohnung shulüm parü yula sandpaper ko tsiba hiba Swiss paper nü riri sohnung khüi nechi jüro hütsü kyonü nechi de tsüla ningo thsalangnü sing tsü akang khüdue langla ayako icha neke de thsale ko lümnung. Tangi sü ihsa apümnü müdhe hi nechiba adüzü tsü ala riri, ala tsü sohnung khyanglang ihsa akang la nechi jüre. Hütsüeko, khode tirü tsüwa yuwa amütsa roro, khode tirü phamüling roro, ih akang la, amüwa amüla ngusohnung khyanglang, ih tachehnung khyanglang, ako ih külüpcheh jünung khyanglang, ih akang la nechi jüre ko ihsanü, hütsü khyücho khyonung, nyümong khüdula, amüwanung la, nola mütsa khyo, ihsa apümnü, Abüdongba jingte, künyangnü mükhaba, la tsü ihsa zehnung. Hütsüeko, ijünü künyang te künyang, tangi hiri phamüling apüm tsü ro, tikehnung e tunüo alimih la lirü tsü, tangi hila, müdheng, Tsingrangbanü, apüm tsü ijü aronung khyanglang, tsünung khyanglang, Abüdongba Jisu Khrista langla, tu ayadiba müliba, kohcheh wünung khyanglang, chongjüre ko ihsanü Tsingrangba yula, dsitsa müdhe lile. Hila, Tsingrangbanü, hiroh-i yolanglang nünüsü khüta lalingnung. Nü phamüling rode, mahkhanglang nü yang hiri tsakeba, tsüwa yuwa mütsaba, asüba tsürü rümrü rode, nünüsü ite künyangre ko yochehnung müyochehnung, ko Jisu Khrista-nü, ade nü te tsingdhingchoe langla, nünüsü tu lalingnung, amüi yudsirü atsati. Hiroh-i suro amütsa phamüling atrah aringnü jingba. Lango khüdu, war, chita müpta mongchiba mah. Tangi, khüdu binü, hiba rümrü, roba, ringse, tase, atsike cha müliba. Sürü cha fakero, arüh khümchonung tsüla, alang adrongbi müchürochehba, suro khüdula lide, Abüdongbanü nüte. Hiroh-i suro mütode, künyangrü mah-o, ako yode, nünüsü tu lalingnung, Abüdongba Jisu Khrista-nü, lüpcho tsü, atsa nengdang tu chongjürü thsachonü, tu suro mütoro, tu thsaro, apüm tsü, Abüdongba te, künyangre ko yonung khütang atsata ko atsalang. Abüdongba Jisu Khrista te, tu roro, hütsü apüm ihnü künyang khyüchore, ih akang ko ihrü kukhi, ihrü limih ala tachehnung, ako ala, atsaula, wünung shulüm nünü hiri apüm tsü tikehsohre ko Abüdongba te yonung. Khode ihsa lang tsü mütsaro, khode ihsa tsehnung lang tsü kapraro, khode ihsa atupila ko akhangla tsehro, hütsütade, Abüdongba khyang anengse jünung, ako lede künyang abi yola tsehnung Tsingrangba yunü ihsa te dsitsa yo lile. Hütsüeko, hila. Tu suro mütonyesü, tsangnang müko müro, phamüling baba mütonung kohle, mahkhang alümthingba baba ronung kohle, tangi hiri apüm la tsü Abüdongba te, ih nengdang lang atsa nünü külüp yoba jüba, hiba lang tsü chisohnung khyanglang, bekhyah, bekhyah la hiroh-i kih nyübong rore ta hiri apüm khümchoba, aronung bekhyah nengdang, ih nengdang atsau chung yoba jole ko, Tsingrangba khyang du anengse jünung. Hiri, tu thsaba, hiri phamüling tsü, bekhyah, lede nengdang hiroh jüchoba mah, tangi bekhyah khüdu nengdang hiroh jüchoe, ako nyümong khüdu Abüdongbanü hi khyamüi bejünung. Ihsa, münya likhonü, zitu zangtu kala, Good Friday, atsa kudingya, nyümong arangcheh rochinung, khiyu, tsürü müthsachonü, bekhyah nyümong, kih nyübong tsürü müthsachonü, ihsa ashibülung mülichehnung tangi, thüroba jilanü, thangiba ji dashi, anyangya müto Good Friday, atsa kudingya, nyangya, ihsa apüm dangkhidangnang atsa khüdu khyünung. Hiba Good Friday nengdang, ihsanü lümthingde, khütaba Abüdongba, Jisu Khrista, khingchinü, Calvary khalacha, hangkeba nyümong. Atsa kudingya, Good Friday ko dsijünungrü. Jisu Khrista chah müjü, müchokehchonü, Abüdongba, müthingyonü, khüpnü lanü. Atrah aringnü jingba, monotinü khüta, arüh, Abüdongba, Jisu Khrista amünyi yang müwüchehre, ata Mary nü mii, agayong, atuthe müi mütsam roba, hütsü nyümong la khüta, itsurü chah tala he, ko khümchonungba, wünung mütsaba, suro khüdu, Good Friday nyümong, mütochoe. Roman sabaidinü khüpnü lachoe, ako phamüling amüla mütocho, ihsanü müdhe lile. Khangla, hiba nyümong te tsü, Good Friday, atsa kudingya, ako tsinung tsüla, khüdubinü müphishu. Tangi, hi, Abüdongba Jisu Khrista lümchung khüdu licho. Au Tsingrang lümchung khüdula, hiba Good Friday tsü, ala ji tsü, ngishe sohnung shulüm, khode, asangu nyümong, Abüdongba Jisu Khrista, asücholanü kangli rocho, hütsütade tu, Abüdongba, Tsingrangba lümchung tsü atsa tu nguchiko. Zita, atsa kudingya, Good Friday nyümong, hiroh-i mütsa tikehba, hiroh-i phamüling tikehba, Jisu Khrista khümnü langude, aya, atsa kutinye ko yonung mükochehba. Mary müsi changnangnü, lasih king tutanü, nashiki shonü, tulangnü atro mütsa. Monotinü khüta anguchi mütsa, arüh Abüdongba wütonung mütsa, atronung aringnungnü chingliba, hütsüde atsa kutinye, Good Friday ko tinung mükochehba. So, yuje ko, chanye, kangli roba nyanye hi lümthingde. Hütsü nyümong, zite nyümong sü Abüdongba, müsü choe langla. Khüta ko chanye ihsa akangcheh ngunung. Khüta ko au Tsingrangnü yoba jüba tsü müdikehnung. Hiri apüm arühnü asangu nyümong Jisu Khrista kangli roba khanglang lümthingde. Yuje apüm tsü atsa nengdang du nguchiko. Hütsünü Good Friday tinung tsü ade khinge ko. Yudsirütinü ako monotinü ako Jisu Khrista turütinü nyicheh rocho Tsingrangba yula tsi tsü ihsanü müdhe lile. Hütsüeko ihsa apümnü. Ihsa nengdang tu nguchiro, atsa nengdang tu nguchire, Abüdongba Jisu Khrista nü khodesü ihsa mübejüre. Judas Iscariot nü, Abüdongba Jisu Khrista, tsi sangrengang itsuba sü, ningoi langlang ihsa apümnü khütang, müthinyonü, tuepü Judas Iscariot, kang hitoi, Abüdongba, yola arora shiba, Jisu Khrista itsucho, ako ihsanü, limih shutanü lümthingdela, ihsanü, mükothing, nümonü, mahkhang ihsa mizinü, kingse penyo, müpse penyo, ihsanü, lümthingre, tange, yudsirüti. Judas Iscariot nü, Jisu Khrista te i mütsuchoi langlang, abi kangli müroba tsako. Judas Iscariot nü, Jisu Khrista sü, abinü nümonü, abi kuthsi khenyelangnü, i mütsuchoi langlang, abi chanye, au pamchila, au tsalang thing pampa, ihsa yang anyi biuronungba, ihsa nengdang au de kishichonü müpümba tsako, hütsüeko. Khode dere ihsa akangla, phamüling mütoro. Khode dere ihsa akangla, hiro yusuro amütsa mütoro, hütsütade. Atsa nengdang tu, Abüdongba nü chong yoba jüre, ako hütsü nengdang, chanye ihsa chongchare, lümbanüre, phamülingre ko ihsanü ala nyichehnung. Hiba bekhyah hi, amürarü bekhyah, lüpcho amükoh nguba, bekhyah roh-i ihsanü lümthingre, tange, yudsirüti, kangli roba nyangya, nünü shirünung, ako hütsütade, nünü Abüdongba khyang anengse chonung. Atsa kutinye, Good Friday, shirüba atüza, khüta khütange, kangli roba nyangya, Easter Sunday morning, Rosh chinung ako hiba nyangya, Abüdongba kangli roko ko yudsirütinü limih apümla yuse atsa sophonunge, hütsüeko ihsa apümnü. Ite nengdang, nguchi atsa nguchinung mükap, kukhang khangdi jüreroi, amükoh ngureroi, lümbanü phamülingnü chingreroi, lide, ihsanü lümnung, i nengdang atsa tu Abüdongba nü chongchare, ako hi apüm nengdang, Abüdongba Jisu Khrista nü i tore ko, ihsanü Abüdongba khyang tu anengse chonung. Hiro isuro khüdu mütode, thing müthe chade, falilang, tsalang, abilang ko akhanglang, kuram kushi ko aro lirü, lüpchola yusi khedade, ala khaku jejo dangkhidangnang, ala Abüdongba mübünyo, an mübüro nyale, ashibülung ro nyale, turoi khatanung ko phone khunü, yusi baba khunü, yodacho yuchide, yuje, khode dere tsua yo amütsa roro, hütsütade ala khaku je, jenyeba, yudsirütieba, inü, hiba, hapta khüdu anyelanü, nyicho lile, ko ngu lile. Amüi chenyirüti, amüi nünü la, ihsa amükoh müsohnung shulüm, adrong bi phamüling baba ihsa yang hiro jürü, tangi ang, hi mütheng, Abüdongba nü, atsa nengdang du nguchire, ako hütsü ihsa khümcho nyelangnü, ihsa ala za chesoh nyelangnü, ala riri soh nyicho khyanglangnü, Abüdongba nü ihsa seche jünung shulüm mükapre, hila, atüza, khüdu, adikehcho, kukhi khüdula, anyüthela nyelicho, anyüthela nyetsa, nguchi atsa nguchi, chongchanü lirüti, changnang mükoh müro lirüti, apüm tonyaba, kukhi khüdu tsacho, ako anyünü, kuthsi arüku bijakonü, chongcha lirüti, changnang lirüti, müiku ko kushirülang bakonü, todanü lichoi. Nyümong khüdu anyüthela nye, müikulang, dangkhidangnangcho, arüku jünung shulüm, hikonü, vachiyade, müiku müchide, gari khüdu ronü, ani tsü, abelang tsü rachide, ani cha gari tsünü shingcho, ako ani athala, khütang mütsa münümba khanglang, müikulang tsü, tsatsanü, noza ducho. Müikulang tsatsa noza duba, athalanü ashü khütang shorü, khüta mütsarü, nguchi atsa nguchiba sala chanyele hi khüta choba, Ani to khütang phamüling lümbanü longrinü. Ani tsü khüta ko khümchonung. Atsau la thimchangba doctor nurse te yonü. Tha, tha la. Khai ashishonü phamüling nü licho. Hütsü atsa langnü rungnüm jücho. Rümja jücho. Tani. Gari nü. Hitoi mütsa shingnü shingko tsü. Afa apüm scanning thsanung, scan thsanung thsadale konü. Scan thsaba, machine la, apu tsü thio jücho, ako afa apüm thingde, ranung ra thsanyangba tsüla, müngu, tanyesü, hütsüla. Thali, kidney la, khüling la, ai kya phamüling khürü lirü roh-i thsachonü. Kidney hi, tsatsa thingbai, akonü arühnü, kidney tsü, atsa langnü tsatsa thingbate, kidney la, cancer, dikeh yachoba, doctor nü rangchehcho, scan thsade. Hütsüko, abi gari nü shingba, münümba tsü, atsa langnü, atsauba la, tsatsanü, kyangsohcho, ako abi kidney la, khai cancer, dikeh yacho, hütsüba kidney tsü, khache, pehjücho, ako akyangba ngucho. Doctor nü, anyü thela nyete yocho, hila. Mümünüpü rangchehcho, nührü Tsingrang khyang anengse jang. Amüla hi, ai, kya tusü münücho-i langlang. Kidney la cancer, tsü liba tsü afa apüm la wüpa khanglang, amüko nguba thsako, süba thsako, ako yode, anyü thela nyenü. Ijecha, hütsü nyümong, inicha. Accident thsa, aparünü ro shingba tsü, atsa nengdang du shingko. Hütsü gari tsünü ro müshingcho-i langlang, wüko afa apüm scan thsanung tsü, arühnü mülangchehnung, mümüdhenung, ko aka atsa, karoba khanglang wü thingde. Cancer tsü afa apüm jingko, ba thsaba thsako, tanye, tu dikehcho, hütsü atsa nengdang du dikehko, ba, ani tanü. Tsingrangba khyang anengse cho, doctor bete, yuzi jüchoba, adikehcho, kukhi khüdu la, yukhe khüdu lile. Hütsüko, amüi sanü tsadi. Abüdongba Jisu Khrista nü, tu nguchiro, hütsü apüm tsü atsa nengdang du nguchijürü thsachonü, hiroh-i suro mütsa khüdu, Abüdongba mübünung ronyenye, amübüronung mütsarü, langla bali rolinung mütsarü, nguchi müyang apüm tsü nguchinung mütsarü, tangyang, hi nü tsü sohnyülangnü, nü dangkhidangnang la, ala rezeh sohnyücholangnü, ala khakujüjü sohnyülangnü, Abüdongba nü, hi nguchire, atseko ihsa apümnü, hiroh-i bekhyah amütsa khüdu la, ala Abüdongba khyang anengse jünung, Abüdongba khyang anengse jünü yuje la tsehnung mükapnung, hila achangka tsü ihsa de, Bible la ahi azengtacho la, Josef yukhe ihsanü müdhe lile. Josef ti, khode abinü, amungrü shirünung münung thsacho, aunü, tsangthi atsauba rungnüm bijüba. Amungrü shirünung mücho, amungrünü nü amonü, Josef sü rangcho, ako likhila, abi tsü thio jücho. Khai likhila, abi thio jüba yobacho, künyangnü, amungrü te, tu nguchiro, khüta thsaro, thapta pümnung müli, abi alichu lichola, thio jüba phamüling amüla. Josef nü lümba linung kohle, ih hilanü khode nü chehnung nü lümba linung, tanye süla amungrünü, thali, likhila tsünü, Josef nü chehba khanglang, limih palang shuparü, Ismaelrü te Ijip lang thali ih tsucho. Amungrü künyangnü shirünung müba süla, Josef akang la, shukula, züduba, khüta mütsa liba tumah, ta hütsülanü nü chehde, aya, imungrünü ih adela, nü chehle, müile ko lümyaba. Süla thali parü te ih tsuba, parü limih lang, phamüling amüla la Josef nü, changye se hi tu tikeh roba, yocho nginü abinü, limih parü yola, wücho, ako limih palang ba, adirü yangthsarü kula, abi yobacho, abi hütsülanü zichehcho, nyümong khüdu, Potiphar nitpünü, arahkheh la, Josef khyang mülang jüba khanglang, abi, arangyo kula, rangyo te, Josef nü, tu müyo, hi apüm Abüdongbarü lümchung nü thengkeh lango linung eba Josef nü. Abi zade kang hütsütoi te kulang amungrü shirünung müko müshirü chehba. Abi limih palang rocho. Limih palang adesü arangyo kula züduba pümnung ba tsü phamüling tsü dirü ko. Ta Abüdongbarü bekhyah tsü tuo ko Josef nü yingcho. Nyümong khüdu, Abüdongba Tsingrangba nü abi bekhyah la, Josef, hiba, arangyo kula nü nü chehcho, ko parü limih, foreign limih khüdu la, abi yangthsarü kangsohcho, khode abi yangthsarü kangsohcho, yangkong amüla ronü, arüh kukhi, arüh tutu, arüh jünirü, apüm, abi yang ronü, abi khunü akhümcho ngucho, Josef yukheh la, ihsanü müdhe lile. Hütsüeko amüi jünirüti, Josef nü complain müthsa, tu nguchiko tu thsacho hi apüm tsü, lango Abüdongbarü nü thengkeh khüdu licho. Nü atsa nengdang du nguchire, ako rangchonü yingchonü. Abinü barüte mütota, amongrüte i khümchong ko müyo. Potiphar, yangthsaba te ko sipairüte. Potiphar nitpünü hita hita i tu chobai, hita ko abinü müyo. Tanye Tsingrangba nguchitsü khode dikehnung ko hütsü du, yingyaba khanglang. Khode, amükangnü Abüdongba, lümchung tsü khode khai khai dikeh müsucho, apümnü abi mübünung dikehchoe, ako hütsütade Abüdongba-nü arüh kukhishanü khümchocho, ko hütsülanü Israelrüti suchenü rochoba, ihsanü Bible la tsitsa müdhe lile. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba-nü nü dangkhidangnang khodesü mübichere. Abinü nünü kihchiba tsü khodesü münüchere. Abinü lümkeh lile, akang kakala thabülung lile, nü chenge. Phamüling lirü mah, Abüdongba te yong, Abüdongba-nü nyümong khüdu khüta khüta nü khyang tati tsü khangtu jünunge. Abüdongba Jisu Khrista-nü chenge. Ihsa lümtanü phamüling, hiroh-i suro amütsa, rümrü amüla roba phamüling liba hi, abinü nguyale, müdhe lile. Ihsanü la anengse jünung, India limih apüm la, khode ihsanü map la. Asisa amüdherünü, tha amüdhechecho ngurünü map la, aparü state, apüm la, hiba atsa amütsa ta chikhang ko, chikhang ko konü, amo sign nü jolile, ta ihsa North East la, ihsa state, anyüh asang du tsü, athu, hiri la tusü mühle ko thalile, hütsü yola, ihsa Nagaland sü zele. Tunye tunye Abüdongba rü thsayahiya, mishanung shulüm, Abüdongba müdhe lirü jingring tarü, country la, jingring tarü state la, jingring tarü amülung ko kukhi la, ihnü hita khümchore ko Abüdongba nguchi atsa mishanung shulüm, Abüdongba-nü chenge ihsa te nguchi nguchire. Hütsüeko ihsa apümnü, hiroh-i phamüling rode, lümtanü rode, alümkha rode, ringtonü, phamüling linungba mah, tanye palu kushirü la, palu liba müdüm la, Abüdongba khyang anengsecho, hiba suro phamüling hi za khyamebejang, ako nü nguchi mükap nguchinung. Ihrünü atiba bekhyah la akang müsa müsa liroko, ta hütsü apüm khuptsisoko. Anyingchoba atsa ihrü nengdang revival amüla hi bekhyah chüroko. Aronung la, ha khuchicho dikehnung epü, Abüdongba te anyingcho atsa yobünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, lümcho nengdang atsa du nguchire. Hütsüeko hila, Bible la, Reverend Paul-nü, Romrü te yoba la tsü ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Tsingrangba-nü abi müirüti sürü abi lümcho la tsi liro arüh te lümcho la atsa du nguchireba ihsanü müdhe lile. Abi lümcho la tsichirüti tu suro mütonge tu thsange hütsü khutsinung. Good Friday roko ade kang liroba nyanye ronung. Ako hütsütade nünü Abüdongba khyang anengse jünung. Abüdongba Jisu Khrista achomang kham kipoki ihsa apümnü Abüdongba mübüba la müsi jünung. Dangkhidangnang khitsa Abüdongba khyang anengse jünung ko aronung. Good Friday nyangnya tharoba jila nü thenge dashi dangkhidangnang atsa khyonü. Easter Sunday thapcheh patsa amüla mücharonge palu kushirü ko amünge ko arochirünü. Abüdongba nengla hiba amübükuh la nohlüm atsa khyobünung mükapnung ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajang, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihsa müjangnü dangkhidangnangnü, hiba shibülung nguchi kangdire, dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre, nünü lede müiliba, nü santi khütoi-nü hiba yuse arangcheh yuchiko, tu suro mütonge, ihrünü ihrü kosharü roh-i, phamülingrü roh-i lümre ta atsa nengdang du nünü chongjerü thsachonü, ihrü ringtaba apüm ade nü khehla biyo jüre. Hiba phamüling alümkha bekhyah hi nünü, zanü khutsisong ko nü chah yuchirüti nünü khümcho yoba jüba. Ihrü li nünü khümcho yoba jüba. Nü nengla akongu, nü mübünung bekhyahti thangchi khangtujang nünü trong ko rükong ta. Nü yula müla licho roh-i. Tu suro mütonge ihrü nyeba müipinü. Yuje akongu nohlüm atsa du khyobünung nünü trong ko rükong. Hiba ashibülung adikehlanü achangchi nünü trocho, anengse ko adichi amülacho, nyingliba bekhyah apüm nü khehla biyocho, au atsurü amünü amüsa nengla dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen.